Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. E video tuile de itar, banai de itar maáre bonare ecára goriba lage, maágir fua. Ar saga bodi ere. Abu Ammar Jononi tarár maáre sudil niki re, eçá sudir fuain, eçá sudir jor fuain. Honike tola no bise to Abu Ammar Jononi sudanir fuain duarare nam dua diye de. Ala haingir fuain. Abu Ammar Jononi honike ma bonor zulum gojje de añára no deki, eçá sudir tola bisonir fuain. Ma sudar fuain. Abu Ammar Jononi loi ore keda eno hotá hoiba, kono ma e hor ma fonzaic házar, fonzaic házar galali goijjum. Ar nam Ammar Rofik, bujjo na? E dur kemata takat dikile India ma dor gare. Sudanir fuain. Eçá tola bisonir fuain. Eçá sudir fuain. Mog loi ore zur zati ati eçá mogor maágir fuain, eçá sudir tola bisonir fuain. Maágir fuain duarare lati mari den do, Abu Ammar Jononi hotá dibe basai de sudanir fuain. Lati mari mari duñrade, decóttu eçé basai de maágir fuain duarare, Abu Ammar Jononi re gela eçé yad diyo. Maágir fuain de to, hotá lenda bono, lenda bono, sudanir fuain. Abu Ammar Jononi e sobi banai diyan, itar eçé ar goriyan daman. Sudanir fuain. Abu Ammar Jononi lore ore, yamane bo, amane bo, hala haingir bedir fuain. Corom sara kuttar fuain ore yar. Tor banna ho, pañs olo tor banna ho, sudanir fuain. Fazol ói dóri bákka zainle maincór fuain óiyo na. Abu Ammar Jononi hoó dibe, tuáñrare ki goijjé dé? Nizor uggúa balai goijjé dé. Nizor balai hoó diyan óre Abu Ammar Jononi hoó dibe tuli dóijjilli. Sudanir fuain. Abu Ammar Jononi lore, eilla video ar moto tuli zai, Abu Ammar Jononi lore, eilla video tulile. Allar kosóm lenda furma óibo, galadi goli mara lenda furma óibo. Abu Ammar Jononi hoó dibe añárar foranor foran. Buijjó na? Abu Ammar Jononi hoó dibe añára bacci jonte jan diyum. Odiyan dhargete zaman. Ze bana ete kuttar boi dhargete zaman bái ekkena gori. Tuñí tuillo de bái bero hoiddiya. Ze goijje tare galali goille añári bode, ze goijje tare galali goille añári bode. Ede mazut tukka da Abu Ammar Jononir sóbi ekka da diye diye, yián óile añárar mazat thon. No buzo? Yián óile añárar mazat thon. Abu Ammar Jononir mazut diye diye, yián óile añárar mazat thon. Ze goijje tare goro. Abu Ammar Jononire añár rekod bái in ze durot made, tuñí ze durtu video am bái, e durot abar añár rekod só in tulo. Ar zon noile beci giya gorón lagile añáre noile añár nombor in tu diya giya, personal diya sum. E añár nombor in tar diyo. Ekka mata itar to dura añára sai. Tío, tío, bái en ókkol no zaiyo. Aijja ekka de gorom hóbor fúno. Aññí diya niyom made sóbi diyum. Uggúa óiye de bíça bisonir fua, ar uggúa óiye de bíça golonir zar fua. Buijjó né? Uggúa tiañ hóssa gorí aní baade zindigi goijjé. Bosór dui bosór aní zindigi gorí baade e bíça golonir fua itiya, bíça bisonir fua itiya, cúndor gorí hañs fañs teró gorí baade, buijjó né, maiyafuaré loi giyé. Loi zaiyóre biya goijjé, hoiyóre zená goijjé. Ar zonor asaijja biçi. Ar zonor asaijja biçi loi zaiyóre zená goijjé, zená gorí baade social media made maiyafua íbar aifor sóbi ókkol sarir, TikTok or made viral gorér. E fua uaye córile no dóre de, mane ki social media made saribolla. Itattú himmot no de de. Kiyólla hoilé ite uggúa zindigi goijjé de biçi. Íbaré social media made kengori sari emon gorí tattú de himmot no dóre. Social media made ekka de aifor sóbi saribolla. E bíça golonir fua. Hon kitab made faiyé de híndilla ar zonottú biçi ain loi zai baade zindigi goijjé, zindigi ain thippé de. Hóçe faiyé de ekka mora zai. Eça sudir bíça bisonir fua. E ruáñra Ruáingga zedún bái en asé, e maigir fuain hínore dóri lot fon goilé. E maigir fuain hínore zuta golat diya boma sudar fuain hínore Malaysia made gorí ar añára Ruáingga ma boin ain íbar sóbi tui social media made endilla hóraf sóbi ókkol tui saror. Ze fua uaye zindigi goijjé aníyore, hé fua uaye óddo mane ki no sare. Alar fua, alar zonor fua óddo feçot asé, gura tin sair mac endilla maiyafua loi giyói de. Alar fua ala zindigi gorí ore cúna dibar dhoure, tiañ dibar dhoure, zetor bonai ókkole tiañ maigge, maiyafuar bonai ókkole. Alar fua ala maiyafuar bonair made diya cók goi de, maigir fua. Fuain ókkolottú hóraf magi no faros, fuain ókkolottú dóri hóraf magi di, o alar fua ala, ehón híndilla yáttu aró cúndor cúndor maiyafuain biya gorí faittí. Ehón hóraf magi lodde beça, eça sudir fuar maiyafuain fa. Ehón Malaysia made maiyafuain híndilla. Ar zonor befar goijjé, kuñrar háiya ken main háito sot beça? Há? Kuñrar háiya maincé há niki? Alar fua ala kucbo sabun di dóri rogor rogor giya gorí dóri dúile óddo ba sudar fua mane ki bac no zaibo, ar zonor gamur bai no zaibo. Saf miça háiyor hondar bari aiccé na, alar fua ala ar zonor zindigi goijjé biçi loi ore gela zindigi goittó sós, ó maigir fua. Naki tor bafe tor mare híndilla ar zonottú aníyore biya gorí ore torare zolo zolo zormo diye de káuri more káuri hosai. Ói magir fua. Saide de nata bandala lane, sul tul hondila ta na alar fua ala. Ha? Darin nata fua ama sudar ma doronir fua. Ha? Ó ma doronir fua.